Ule ba doi magu, lala asi lebe. Na eu dagö ilo, tabagi eu fadö teman. Tafage so zomasi taba salah satu dö. Ita ai fadö sa. Kata-kata bali ma ita bano sobano suri kita gudöka. Ya. Kata tak koda so wani ho batai. Ayo. Ngeri batu, ngeri-ngeri fetua sih. Fetua bo di soso huro tenga ini. Bahe na te sa tsedau. Tapi bagazu ya sa gelemu kawan. Tenga welemu ko fetua. Falo wala. Sinda sistem gelemu. Pazaluku sinda sistem gelemu. Terkadang nia khöda na no so gelemu nia ianggarkö i lö ba zi dö sö. Ofe gido do loro so gele. Ah, tapi sistem waku dogu. Waku dogu ba sistem. Sara dogu wana. Gelemumö fetuamö, de hadia guna sembarangan. Ya, iya. Hai ne tebasaki dau. Tebasaki dau. Simenda gelemu. Simenda contoh da, aso bobe ku teman. Möi ita morabui, larabui ita kan ba zi bözi bongi. No pernah terjadi khögu si saba dan mi, bahkan koperasi. Mangabuli ia, bözi fili do ba zi bongi. Larau ia. Me no larau ia. Lama-lama langsung lama bolatu bagina baha. Ada ni launia. Yai. Da awena itötöi. Aho. Aho. Pas itötöi ke, oh, na soni, kalau ada dah kami. Ya. Ah, betul, Bang. Lau, ure na gagu tenga u puji ia kan. Ni mate ia, faga si faga teman, ni simane de ia, ni bata rukun, na mate, na tekiko ia, na teki. Ila, lau tekiko ia kan börö ia ra kan. Ya. Ule simenda sistem nifakem. Na ba sakile ladi udah ulo manö, waku iro ba fetua. Tapi na ya secara, tenga u puji rau. Nah, tenga u puji ada Pak Robert. Na secara penelitian ku rogo. Tu, mufetua rau, jelas mufetua rau. Serius, na mufetua rau. Tapi hanya saja usaran ke rau, na faguru rau, harus korban. Kue hore ku nai. Ai tu ku bata jiba kete. Baru na si dulu tanai. Ai fadö na ha di bawah döngötu öli fetua de, hadi mana ku. Ha di bawah döngötu fetua de, ha di bawah limangötu, ha di taru nasa fetua de. Fa saribu tahu? Ha di bawah sajuta fetua de, hore bule malake fetua de nasa. Di atas 5 juta misi au fetua. Tola ni, intinya pada se, tola latahi talaga. Farau tangan raga ni atas. Laga goti, te laga goti tu mau bola. Tahu. Ya ke bu mulai 20 ribu udah 20 ke. Ya ke bu, nah, ini aru. Ya ke nyang. Ia ba so fetua, ai fasai balatu ai, ututui. Ai fasai balatu ai tutui, kusi. Ai fasai balatu ai tutui. Acul hulu. Ela, mura ku fetua dana. Ha 20 ribu yo ke. Nanti apa taruh dana saka. Tinggal sih betul. Kalau ira udah ngak, bau mau kita ngani aku. Dau tunö khömö. Iya kan aku ke. Ya orang ke bese buat aku. Dau tunö khömö, fika te, Bung Robert. Fetua da khönia, lakusi ita lö, amena tata. Ai fakusi-kusi ita bödö tekiko ita, ai fa. Ora, hulö ita balatu. Fange fasi, fetua da. Fange fasi sabölö bu. Fetua da. Fange fasi. I, contohnya, i fasi ke da balatu. Ta hulö yani, ta. Tenga dö fetua si bagasa. Na uo he daugö ke ma ba moro si to. Ita ha mömö ke ni gögötö. Wale, iya, mobi ku ina bulu-bulu. Tipe mau. Öhökha, öhökha, la gögötö to ema mama, la tetezu. Ba fada rasa. Dan ni foto gadrong. Ya, bah, bah. Dan ni foto gadrong. Ya, umur ba fetua gö nasa. Na fahuru ita. Hati mana bala bae ita na utaniha. Na la hadöi salada. Na la göi tau bo fahuru. Demane dana, sohi, si sana, daripada sohi. Ya, iya. Tapi apa ke dana. Ya, ya, sa. Betul. Jadi pasti so musu, musu lawan-lawan. Ada lawan bau udah so lawan. Fuai, Pak. Bahkan dalam marga baru udah. Bangunan labi ke. Oh, ya bisa ya. Tapi na garau berda, tenga u puji ia. Eh, dok bata. Ore guna fa guna le mufetua no nota. Waku se ya, umur satu mufetua. Ba mana gitu ku? So maif. Tapi wei, tama le hade sama so maif, wei. Masih maif udah, ba, boleh so maif. Tapi na ya, fetua le terfokus so to. Tapi na uhali ke ku iso ke ku. Ya, so ya. Tahan aja kok foto sekunci. Dia bawa ke. Dor, Pak. Dor, mati, pokoknya, Pak. Baru tak semua fetua, ya, ya. Ah, ilö mufetua, Pak. Loi lau duia, be loi lai. Basi dulu dia, Pak. Ya, ya. Amena bada ifake andrö wa. Mowalau se. Ah, yu ba ta fadoli, betul se. Ilö lö manö duia, se. Ya, ya. Börö oya zanutunö khögu dö. Dulu isi ada, gudu. Na ha di bawah sajuta se fetua, ha döngötu holi. Uli-uli adi malah. Tapi na di bawah 5 juta se batu tulang tani bebe tu dah ori apa. Di bawah 5 juta böli fetua da. Dia bertahu dan ada saradadu, ah, ada, jadi masih oke fetua pate-pate. La öli 50 juta fetua la öli. Pada kebanyakan na yani, ba so böli fetua. Simane ada saradadu. Ah. Polisi. Iya kan? Tapi na ya'ugö bösa u'ö khöu, bösöra bösa. Kala kale saradadu, kale saradadu, sekali. Pada ula ke gula tia saradadu mu, iya. Ramu. Iya. Cara gula tia. Oh, tapi mu ya, oto rewa. No, oto rewa ada kelas, ah. Iya, ada kelas. Ada yang gula tulisan, oh, gitu. Me ba Kodim to. Fura ke, ba saradadu. Haga-haga tu, beri bisa itu, ku haga-haga. Mai gitu kan lah gedi tu. Sehingga tu, Mate uila ba mufetua mo dana. Fasa fese mudi da batu, bang ya. Nadi na fe, gets biasa bedawa, pernah wa. Ma oroma, ma uila cahaya, ma oroma cahaya. Oroma ba muka. Oroma cahaya si fetua da. Lö. Berarti masih-masih tu naik ina lawa ke naik lawa mufetua. Lö, ya semua dodok. Fata do bangga-bangga ke dok ba na. Ai. Batala manutu fata saya.